Lukon baba Siburam Hembrom, atu Radhakrishna Musuli, Ho onusthan sodosyo, abu Ancholik Adibasi Sabha monchoren sobhapoti minali. Marang gomke, tising rally, tising Ho hayam lagi, Ho bhasariya lagi, abu Ho bhasa te, Ho bhasa teko parhao ko, manmi ko parhao lagi ko. Odisha disim re abu joto bhasha bhashi hor ko mena ko, okoy besikkito, sabeno sikkito te bu taine, nena abu prothom lokkho. Inamante nen dharna, tising abu nen memorandum ba kuna abu dabi potro sorkar abu na, BDO sorkar tar abu dabi abu block storiyo tar, inka abu block, sena district level, inka abu sena abu rajyo level, inka abu sorkar ta mukhyo gomke ta abu betan abu manta abu Odisha ren marang gomke akin ba kuna manta Naveen Patnaik tikin, ene abu disim ren marang gomke tikin abu, marang Pradhan Mantri abu Narendra Modi tikin te abu betan. Inka ta odo modo rasari gaji abu na Rashtrapati minage Mahamohim abu Draupadi Murmu, abu inkin gaji kera abu bhasha abu jati agakin gaji kera ka galti ya inamante. Sing jodi nen sorkar ne abu gaji ka imiya ondo agami din erpare abu manko inka koda inka jor tainachi hora sinaka gari bu atkaya, train bu atkaya, dorkar raj rastar sengel juluwa, inka tara abu bhasha lagi larai julung ke ta abu bhasha musing mana musing abu bhasha rajbhasha re manyota namiya. Nen miya linge jaga. Jo koi slogan lo. Ho bhasha jorong jid. Jorong jid, jorong jid. Ho bhasha jorong jid. Jorong jid, jorong jid. Singbonga ji dekene. Ji dekene, ji dekene. Singbonga ji dekene. Ji dekene, ji dekene. Iye te mislen gaji. ଆମର ଦାବି, ନ୍ୟାଯ୍ୟ ଦାବି, ସରକାର ତୁମେ ମାନି ନିଅ। ମାନି ନିଅ, ମାନି ନିଅ। Abu bhasha chilkita abu namiya, anganwadi re prathomik le pala hobawa, bari hobawa, inam tatom sing gaji rakabotara jorong jid. Jorong jid, jorong jid. Nil jandi jorong jid. Jorong jid, jorong jid. Singbonga ji dekene. Ji dekene, ji dekene. Tayu teni. Eso supre biti.